کس بوراں متردینیت، متراکینیت سمنڈاں۔ کس بوراں متردینیت، متراکینیت سمنڈاں۔ سپلانی سمین گواتی ءَ گوستگ منی رہوار۔ دروت ءُ درہبات ءُ سلام منی بیل ءُ ہمبلاں، ہر کجا ات گل ءُ گنگلاں بات ات ءُ وش ءُ وشنود بات ات۔ مرچی پدا من عبدالواحد وداریگ شمے ہزمت ءَ ساڑی آں ءُ منی دیم پہ دیم ءَ نندوکیں واجہ برجان بلوچ۔ بنگیج گوں ہاوند پاکیں نام ءَ کہ مزن مہربان ءُ پہل کنوک انت۔ دروت ءُ درہبات منی واجہ ءُ دوست ءُ عزیزاں، دگنیا ءِ ہرچ ہند ءُ دمگی ءَ جہمنند ات، وش ءُ وشدل ءُ وشنود بات ئے۔ واجہ برجان، دوشی ما ابرم ءِ بنگپ ءَ گپ جت، بلے مئے گپ گوشے نیم بندگ ءَ۔ نی ما لوٹیں مرچی آئی ءَ سرجم بکنیں وتی دومی بہر ءَ۔ مرچی ما دومی بہر ءَ بنگیج کنگ ءَ ایں کہ ما ہما بہرے کہ ما نہ گوشتگ اَں کہ مئے بائدیں ما اشاں ہم سرپد بہ بیں، انیگیں دورے کہ آ مئے گوستانک ءَ کہ ما آ گوستانک ءِ بابت ءَ تو مارا چیزے سرپد کو، نی مارا انیگیں دور ءِ بابت ءَ کہ ما چہ وتی ابرم ءَ سستگیں، ہما سبب ءَ مارا بگوش۔ منتوار واجہ وداریگ، تو وش مارا مرچی یات ءُ ترانگ ءَ پریت، بلے کمکے ما انگا ہما گوستانک ءَ گرنی گوں، نی مرچیگیں وہد ءَ داں کائیں پدا۔ آؤ۔ لہتے انچیں گپ اتاں کہ اودا ناسرجم اتاں۔ آؤ۔ آیانی گوشگ المی ءَ چو لبز پہ انچو درور کجام جاگہ ءَ ہمے جاگہ ءَ ما گپ ءَ آسر کو کہ بچا مارا چہ مئے وتواجہی کہ شو ءُ مئے زمین ءُ سرڈگار ءِ بابت ءَ ارسطو ءَ دنیا ءَ سرپدی دات ءُ ما ناسرپد اتیں۔ نی ما ایردست ءُ چمداریں راج، مارا راستی ءَ چہ تچکی ءَ چہ دیر کنگ آسان ءَ۔ آؤ۔ نی بیا کہ رندا پدا ہما ساسانیانی ہما جنگ ءُ شروع بیتنت ءُ جنگ ءُ پروشگ مارا جنان ءُ تیلانک دیان بیتیں۔ ما داں ما کرمان ءَ یا مدتے بلوچ اتکگ ءُ آباد بیتگ اَں یا مزنیں مدتی ءَ۔ انی زانانی؟ بلے ہستیں، بلے انی گیشتر ما اینگو ہوں پدا اتکگیں نا۔ آؤ۔ یا لڈ بوجی بیتا۔ آؤ۔ نی ما کہ ادا کہ نشتیں، اور رندا پدا اسلام اتک۔ آؤ۔ او اے وہد زمانہ گوزان بیتاں۔ اسلام اتک، پرچے کہ ما بلوچ راج بزاں اسلام ءِ نزیک تریں تب ءُ ہیل مارا گون بیتگاں چہ اسلام ءَ پیسر۔ ہاں۔ نی ما نیکراہ ءِ نزیکیں مردم بیتگیں۔ ہاں۔ آ وہدی کہ اسلام ءَ مارا دعوت ءَ دا، مئے شرط کہ آ وہدی ما مردماں ایر کتاں، آ درو اسلامی تب ءَ گوں سک نزیک اتاں، حالانکہ اسلام مسلمان نہ اتاں بلوچ آ وہدی۔ ہاں۔ رندا مسلمان بیتا چارتی و مئے تبے، مئے درستیں ہیل و عادت و وڑ و پیم زند گوازینگ بازیں وڑ پیمے ہمے اسلامی آں۔ آؤ۔ نی بیا کہ ادا چہ ہما پندل ساچاں کہ مارا چہ ابرما چہ دیر کنگے پندل ساچتگا۔ آؤ۔ ادا نوکیں رپکی گما ہما ارسطو ءِ کہ بنیاد ایر کتگ ات، آؤ۔ مارا ابرما چہ دیر کنگے آ بنگیج بیت گوں نوکیں، پرچے دنیا نی ونت و در برت، نی دنیا وانگ و نبشتہ کنگے کاراں گیشتر اے کار وتی حاکمی و واجہی منینگے مستریں وجہ ہمے بیت کہ وانگ و زانگ ات، علم و مدرک ات، سند و ڈگری دیگ بیتاں۔ ہو۔ نی مئے کرا ہوں بلے نی واجہ، بلوچ گوشاں کہ برو وان کہ تی چم پچ باں۔ ہو۔ نی بیا کہ ہمے وانینوک، ہنچو کہ ما ابرم و راستی ءَ چہ کہ دیر اتیں، ہو۔ ما سندگ بیتیں، مئے وت واجہی دستا چہ برگ بی، ہنچو مئے سرڈگار مئے دستا چہ برگ بیت۔ ہو۔ ہمے دابا ہمے مردم کہ وانینگ بیتا رندا، ہو۔ ہمے وانگ ءَ ہوں دگری ءِ تبا اش ونت۔ پہ درور مئے 100 مردم توکا یکے ملا یا عالمے۔ ہو۔ آئی ءَ ہوں عربی تب ونتا۔ ہو۔ آ عربی لبز و گال و تب و ہیل و وڑ و پیما یا نقطہ نظرا برابر پہمیت و زانت۔ آ آئی ءَ کہ دربارت کہ منی گورا کئے، آ عربی تب و عربی لبز و عربی گال و عربی پچ و پوشاک و عربی نند و پادایان نقطہ نظرا گوں منا چاری، ہو۔ منی اڑ و جنجالاں گیشینت نہ کاں۔ ہو۔ بے سوب تری پرچے کہ ما عربے و نہ ما عرب بیت نہ کناں۔ ہو۔ ہمے دابا مئے کرا 2000 یا 5000 مردم تہا یکے ڈاکٹرے۔ آئی ءَ ہوں، ہو۔ بلے ہمدا چہ پد دیم توار بند کت۔ واجہ برجان، شما گوشگا ات کہ ما 5000 ءِ توکا یک ڈاکٹرے او یا یک ملائے یا کہ یک پروفیسرے۔ نہ، ما اے گپ ءَ اتاں کہ ما 100 ءِ تو، 1000 توکا یا 100 ءِ توکا یا ملائے، ہاں۔ بلے 5000 توکا یکے ڈاکٹرے نا۔ ہاں۔ ہمے ڈاکٹر ہوں اگاں ادا نشتہ پارسی تب و ہیل و زرتگن تو ہما نقطہ نظر و ہما طریقہ ونتگی۔ نی ہما آئی ذہن و مجگا ہما نندارینگ بیتگاں۔ نی آ کہ کئے پارسی تب گما منی بلوچی ءِ اڑ و جنجالاں گیشینگ واسطہ کہ لوٹی بگیشینی تے آ بے سوب تری کہ پرچے کہ منی تب و ہیل فارسی ءِ و نہیں۔ ادا اے ہوں بے سوب تری تو اشی حیالا ہوں ما گڑا آیا کہ وانتا آ بلوچی تبا یلہ داں؟ ظاہر ہے کہ آیا سندے گپتا، ہمیں سند آیا ہمیں واسطہ داتگے کہ تو مئے تب و ہیلا صدی صد تو سوبمندے، ترا مراد باتے نی کہ تو وتی تب و چیا چہ پہک سستگے، اے تی سندے۔ نی آئی ءَ دینتی انچوشی بنا دیا۔ نی ہمیں دا ما پروفیسر وتی کن چاریں کہ مئے زبان و ادب گوں نزدیک تراں۔ پروفیسر واجہ مئے باریں 50,000 یا لکھ کے توکا یکی نا۔ نی یکا کہ ونتا ایشی ہوں سندے رستا یا انگریزی سندی گوں، اگاں یا عربی ہے یا فارسی ہے یا اردو ہے۔ ایشاں کہ چاریں تب گوں، اے چاریں تب گوں منا ہچ سیادی نہ کناں۔ نی اے ہما وتی ہیل و تب و لبز و گال و دود و ربیدگ و نند و پادا ہما درآمدیں ایشی مجگا نندارینتگاں۔ نی اے کہ کئے ہما چشمکی چمین و منا کہ چاری، منی دود و لبز و گال و نند و پادایاں چاری، آئی ءِ وڑے نیاں۔ آ گوشی تو پہک ردے۔ تو بیا انگریزیاں بزیر، یا تو عربی ایگاں بزیر، یا فارسی ایگاں، یا اردو ایگاں۔ اگاں نا، تو ہچ پیما تو ردے۔ تو پہک ردے۔ تو تچکی راستی آتک نہ کنے، داں ایشاں مزیرے۔ بزاں اے ہما مردماں کہ منی تب و جندا سرپد نہ، نی منی تبا کہ ہما سرپدیں آئی ءَ سند نی۔ آئی ہبر منگ نہ بی، پدا دنیا ءَ یک قانودے نندارینتا، اے مردم ہر حبرے کناں، اشانی ہبر معتبریں، قابل قبولیں، سندے، پرچے کہ ایشا ڈگری گوں۔ ایشیا بزاں کہ ہما سند گوں، ڈگری گوں۔ نے ڈگری ہولڈرے، سندی گونے، مدرکی گونے، لہذا ہمائی، نی منی بے وسیں مردم کہ منی لبز و گال و دود ربیدگ و شعر و بتل و چاچاں سرپدیں، منی راجدپتر ءَ سرپدیں، آ و آئی ہبر جند آہاں ہمے دابا کتا کہ منگ مبی، پرچے کہ ایشی مدرک نی، ایشی سند نی۔ نی ما اے اڑ و جنجال ہنچینی آرتگ و آرگ و اڑینگ و بیتگیں کہ ما سک اڑ و جنجالاں گوں دیمپانیں، ہمے واسطہ کہ مئے سرپدیں مردماں کہ سند گونے آ مئے تبے نہیں۔ دیم توار بندگ۔ واجہ برجان، یک دورے بیتا چاکر و گوہرام ءِ۔ گڑا چاکر و گوہرام ءِ آ دورا شما چتو، ابرما چتور گندے؟ واجہ وداریک تو وشیں جستے کو بچا۔ اے وہدا کہ ما کائیں، بزاں ہما 650، 700 سال کوہنیں ہبرے نا، چاکر دور۔ نی ادا ما چاریں گوہراما 55,000 بزاں لشکرے ہا، جنگی۔ یا مزنیں لشکرے۔ او ایدا ما گندے کہ گوہراما چاکر، چاکر 45,000 کساسا لشکرے ہا، جنگی فوجی، کماندار ہا۔ یعنی اے دوئیں برات آں۔ وت مہ وتاں او بلوچستان ءِ مزنیں سرڈگارے بلوچانی نا۔ بلے اے مردم پرچے کہ ما بنگیج ءَ چہ کہ مئے واجہی کہ برت ءَ، رندا پدا مئے سرڈگار ءِ بابت ءَ زانتکاری ارسطو ءَ دنیا ءَ کہ دا، دنیا ءَ ونت و در برت۔ درستیں راجاں در برتاں کہ مئے زمین ءِ ارزشت باز ایں، مئے ساحل وسائلانی ارزشت باز ایں، مئے زبان دنیا ءِ کوہنتریں زبان ایں، مئے دود ربیدگ دنیا ءِ کوہنتریں دود ربیدگ ایں، مئے ساز و زیمل دنیا ءِ کوہنتریں ساز زیمل ایں۔ انچو کہ مہرگڑھانی ثابت کتا کہ ما 11,000 سال کوہنتریں دنیا ءِ تہذیب یافتہ تریں راج ایں۔ نی اے سجے کہ ارسطو ءَ کہ گوشتاں ایشانی زمین ءِ ارزشت باز، نی مارا سندان ءَ کو وتی تبا چہ۔ انچو کہ سکندر ءَ مئے وت واجہی برائینت ساسانیاں گوں ہور بی۔ ہمے دابا ارسطو ءَ کہ مئے تب ءِ سرا کار کو دنیا ءَ گوشت ایشاں وتی تبا چہ بسندے۔ ہمے دابا رندا کہ پدا مئے تب ءِ سندک کہ بنگیج بی گڑا ملا ءَ ہوں مئے وتی وڑا وانیت، مئے ڈاکٹر ءَ ہوں وتی ڈولا وانیت، مئے پروفیسر ہوں وتی دابا وانیت۔ نی بلے بیا چاکر و گوہرام وہدا ہوں ہمے ریپینوکیں مردماں کار کو۔ ایشاں ہمے دوئیں برات میڑینتاں۔ وت ماں وتا ہنچو میڑینتاں کہ 55,000 لشکر گوہرام ئیگیں، 45,000 چاکر ئیگیں۔ اے وت ماں وتا گٹگیر تاں دا 30 سالا راج اشاں بزگ کو، آ نیمگا 18,000 پوجی زو افغان شیر شاہ سوریا شو ہندوستان فتح کو۔ پدا ہمایوں گریوان ءَ اودا چہ کہ درت کہ منا شیر شاہ سوری ءَ جتگ و گلینتا۔ نی اتک ہمدا چہ گوست کہ چاکر گوہرام ءِ حدود تاں۔ ایشانی مہمان بی شود ءَ ایران بادشاہ ءِ گورا ماں تہماسپ ءِ گورا۔ آئی ءَ رندا کاگدے لکھت و لہتے سپاہی دا، رندا ہمے چاکر گوہرام ہور بیتا شتاں، ایشاں دہلی ءِ تحت ہندوستان ءِ پچ گپت و پدا ہمایوں ءَ دات، بلے وت مہ وت گٹگیر اتاں۔ اے ہوں ہما بزاں کہ مارا چہ ابرما سندوک پندل کہ سازگ بیتا، اے ہوں ہمائی آماچ بیتگاں۔ اے ہوں ریپینگ بیتگاں، رد دیگ بیتگاں، گوں وت براتا گٹگیر کنگ و میڑینگ و جنگ دیگ بیتگاں۔ نی ما اے ڈڈتریں دور ہمشیں۔ پدا بچا 1666 ہما وہدے کہ خان مہراب خان کہ کئیتیں و یک حکومتے اڈ کاں، سجیں بلوچ راج ء تپاک کاں، چاکر گوہرام ء چہ رند، کمو اے وہد رند۔ نی ہمے اولی رندے کہ دنیا ء تہا مارا بلوچستان ء نام دئیگ بیت۔ چد و پیسر مئے سرڈگار ء نام دگہ دگہ بیتگاں۔ انچو برے گدروشیا بیتا، برے توران بیتا، برے ماکا بیتا، برے مکران ہوں بیتا۔ او رندا خان مہراب خان ء بزاں 1666 ء اے بلوچستان نام مارا دئیگ بیتگ و دنیا ء منتا بلوچستان نام۔ نی اے ادا چہ بنگیج بیتگ دیم پہ اینگو۔ واجہ برجان، شما کہ اے گوستانک شما گوستگیں دور ء مارا بابت ء انی سرپدی دات کہ ابرم ء چہ ما چتو سستگیں۔ و انی کہ ما سئے جاگہ ء بہر ایں، گڑا ما انی چتو نزیک بیت کنیں و ابرم ء وتیگا پدا دستا آرت کنیں۔ باز وش۔ ما انی بچا سئے بہر ایں نا۔ نی ہمے سئے بہراں ما زی ہوں گپ جا کہ ما جغرافیائی حدود ہم بہر و بانک ایں او مذہبی بنیاداں بہر و بانک ایں۔ او ہمے دابا ذات و ذریاتی چیا ہم ما بہر و بانک ایں، پلانزئی، پلانزئی نا۔ اے ہما ابرما چہ سندگے ہما تسلسل ایں کہ روچ مرچی برجاہ ایں۔ او ما یک دیر نیت کہ دنیا بچا پہ گریوگ، پہ زاری، پہ دست بندگ، مردما پنڈگ رسی، بلے وت واجہی نرسی۔ اے ہما چیزیں دنیا ء وتی بودناکی و بودشتا گوں وتی وتارا منینگ، نی دنیا ترا سلام کنت، تی حق ء داں۔ حق، گوشی، حق نئیں چیزے کہ رسیت مپتا، بایدیں حق ء پد بجاں حقدار۔ مولوی عبداللہ پیشینی گوشی نا؟ نی پس پہ گریوگ، پہ پریات، پہ زاری، پہ دست بندگ، چانیگ رسی، پنڈگ رسی، وت واجہی کسا نرسی۔ نی ما ہنی چاریں کہ ما وتی ابرما چہ گوں ما اے بے وسیں جاور حالاں کہ اے دابا بہر بانک ایں چتو ہمگرنچ بیت کنیں۔ ایشی ء یکیں چیزے آ مئے زبان۔ پرچے مارا یکیں چیزے کہ یک راجے کت کاں، آ بس مئے زبانیں۔ او زبان ہوں گوشتن ء گپتاری نہ، نبشتاری۔ نبشتاری بزاں سیاہگ۔ پدا ہبر ہمودا اتک کہ سیاہگ۔ ہمے سیاہگ ء چہ مارا گسر کنگ ء واستہ چونیں پندل ساچگ بیتا۔ مارا ہچ ڈول ء یک بئیگ ء نئیلاں۔ پرچے کہ مئے سیاہگ کہ یکے بی ما اے بنیاد ء یک راجے بیت کنیں۔ انی ادا بچا یک بانک کارینا جہانی ء پاد اتکا دگہ گپے کاں۔ واجہ ولید گربونی ء پاد کنگ بیتا دگہ گپے کاں۔ واجہ ایوب ایوبی ء پاد کا دگہ بوری ء سواریں۔ اے درو ہما پندل ساچانی ہما بہریں کہ مارا ہچ ڈول ء یک و تپاک بئیگ ء گندگ نہ لوٹی۔ آ یکو مارا بہر و بانک بئیگ لوٹی، نزور نزورتر گندگ لوٹی۔ ما ہمے جاور حالی ء انچینی ء بیائیں کہ راجی ء بستاری ء ارزشت مئے توکا پشت مکپی۔ نی آئی ء دل ء مراد سرجم باں۔ بلے بیا 70 سال پیسر سید ہاشمی ء ڈولیں یک زانتکاری ء، آئی ء کہ راج ء تچکی ماہر لسانیات آئی ء یک سیاہگے مارا دا، ہمے سیاہگ کہ مارا راجے کت کاں۔ مارا ہما راج کہ وتواجہاں آہانی سرپا اوشتارینگ ء بودشت و بودناکی ء دات کاں، آ مئے سیاہگیں کہ مارا بلوچے کت کاں۔ نی ایشی ء سرا ایراد گرگ شروع انت مارا تپاک، بلے بیا مرچی راج ء سما کپتا۔ مرچی ہبر راستی ء شتگ و سر بیتا۔ مرچی دو ملا ہوں ما گندیں کہ بلوچی تب ء سرپدیں و بلوچی لبز و گال و سیاہگی زرتا۔ مرچی ما وتی دو پروفیسر، باز نیاں، دو یا یکے ما گندگائیں ہو بلوچی تب ء سرپد بیتا۔ مرچی آ بلوچی سیاہگ ء گما اتفاقیں و دیما روانیں۔ ما دو ملا، دو پروفیسر و دو ڈاکٹر ہوں ہستاں چے۔ کم مکاں۔ بلے اشانی توکا اے سرپدی اتکا رستا۔ نی راج اشیں ایک گپے کہ کتا دیم تور بندگا۔ واجہ برجان کہ مئے پروفیسراں، مئے ڈاکٹراں، مئے ملایاں کہ اے سما کپتا گڑا مئے انی پریشانی چی ایں؟ پریشانی مئے چمداری و ایردستی ایں نا۔ نی گوشی مرگ گرے پہ دام گر، اگنا برو سدام گر۔ یکیں چیزے کہ ترا بلوچ ء نام دات کاں، یک راجی ء بستار ء واہند کت کاں، یک وشنامی ء ترا دات کاں آ تی سیاہگیں۔ او ہر وہدے ما گنداں ہمیشی ء سرا ایراد گرگ بنگیجیں۔ شریں، اے سیاہگ ء سرا چی واستہ ایراد گراں؟ آئی ہما اگاں ما اے سیاہگ ء بنیاد ء یک راجے بہ بیں سرجمیں جہان ء توکا۔ مطلب، پاکستان و ایران و افغانستان درو ہرچی وتی وتی، بلے ما سیاہگ بنیادا بلوچیں، یکیں۔ نا؟ یا ما مذہبی بنیادا اگر زگری و سنی و شیعہ مسئلہ یکر بکنیں، ما بس سیاہگ بنیادا بلوچ ببیں، یا ہوت و رند و زہیگ زہیگا یکر بکنیں، مارا یکیں چیزے کہ یک کت کاں۔ مارا دگہ ہچ چیز یک کت نہ کاں۔ یکیں سیاہگ۔ نی ما سیاہگ ء واسطہ ما نزوریاں کشاناں۔ اے ہما مردماں کہ آ دگہ سیاہگانی نزوریاں سرپد نیاں۔ آ دگہ زبانانی نہ نزوریاں زاناں، نہ شریاں زاناں۔ اے بس پاد کنگ و مئے دیما دئیگ بیتگاں، مئے وتی برات۔ ہاں۔ کہ گندے مئے وتی ہمے واجہ جست نہ کو کہ درستاں چہ گیشتر بلوچ دیما دیوال بلوچ وتی براتیں۔ ہاں۔ اے ہمیشاں، ہاں۔ اے ہماہانی نپراں۔ ہاں۔ اے ہمے کارا کنگایاں، اے ہما کریہ مردماں۔ ہاں۔ کہ اے کارا کنن کہ راج گسر بہ بی، بلے مرچی 20 ہزار ء گیش ء سرپدی رستا، ورنایاں، جنی آدماں، دکتر ہوں سرپدیں، مرچی پروفیسر ہوں یک دو دانک سرپدیں، مرچی مئے عالم و ملا ہوں سرپدیں کہ راستی و تچکی کجامی نی اشانی ہما کہ ہما کریہ مردماں کہ مارا لوٹا سیاہگ بنیاد ایک راج ما بیت مکنے، ہاں۔ اشانی ما دروگاں یک کر کنگا، اشاں اے روچ، ہر روچ اشاں گیشتر گنوکی گرگیں۔ گنوکی سٹ دور گیشتر کنگایاں، بیا کہ سیاہگا اے نزوری استیں۔ اے ہما مردماں کہ انگریزی نزوریاں نزاناں، عربی نزوریاں نزاناں، فارسی گا نزاناں، اردو گا نزاناں۔ بس آ دے زاناں سیاہگاں ہچ نزوری نہیں؟ من گوشاں مئیگا چہ گیشتراں۔ مئے بلوچی سیاہگا کہ سید ہاشمی اشی چہ باز گیشتراں۔ بلے آ وا اڑ نہ کناں۔ آئین دیما بلے وتی برات چوشیں میلانک نہ نا، سیاہگی ردیاں نہ گوشی نا۔ نی آ مئے بے بہتیا بچار و آہنگا بچار۔ نی ما ہمے گوشاں کہ مارا راجے و بلوچے کت کن، آ یکیں مئے سیاہگیں۔ ہاں۔ ما پدا وتی راج گما دستبندی کناں، اشیا بزیرا شما یک راجے بیت کنے۔ ہاں۔ شما باندات، باندات مرادانی سوب شمارا وشات کن، بلے گندے کہ شما اے پندل ساچانی ہما نپرانی، اشانی ہبراں گوات با، اشاں ہچ نہ دلیل ہا، نہ منانک ہا، نہ ثبوت ہا، نہ اشان، نہ دگہ زبان نزوری و شریاں زانت کناں۔ ہاں۔ اے بس گوشی ما کس کچ نہ کن، دلا خراب کن بس۔ ہاں۔ اے ہمے کارا کت کناں، دگہ ہچ شن دستا نبی۔ واجہ برجان، مرچی چو بھی ما وتی دوشگیں بنگپ سرجم کت۔ بلے ما یک گپے گوشگ لوٹاں کہ شما دیوان بنگیجا کہ ہما لچہ ونت، ہاں۔ لچہ ء بند کہ شاہ سسا سید ہاشمی ہے۔ ہاں۔ کس بورا متردینیت متراکینیت سمنڈاں۔ کس بورا متردینیت متراکینیت سمنڈاں۔ سپلانی سمین گواتی ء گوستگ منی رہوار۔ بزاں آنی کس، مارا ایشی بزاں، آنی بزاں، بزاں پندل ساچ ہرچی کہ دروگ و باوستیں مپتیں ہبر کناں، آئین کرا ہچ دلیل و مدرک و منانک نے۔ بزاں آہانی کرا چہ سپلان سمین گواتی ء گوستگ منی رہوار، بزاں راستی اتکا را مردمانی دستا کپتا پہ جوانی۔ ہاں۔ نی مردم ریپینگ نباں، مردم رد دئیگ نباں۔ ہا وتی یک سید ہاشمی بیتا، ہنی سید ہاشمی رندگیری کنوک 30، 20 ہزار چہ گیش گوستگاں، ہاں۔ کہ سیاہگش در برتا۔ ہاں۔ نی دلجمی و مرادانی منزل دیر نئے۔ شما دلجم ہے؟ ما وتی اللہ کرا ناامید نیاں و ما باندا زکا چہ مرچی دلجم تراں۔ ہاں۔ ما گڑا نی وتی راجا چہ موکل لوٹیں۔ زندگ بیں، گندگ بیں۔ زندگ باتیں، گندگ باتیں۔ گوں ہمے دانکاں۔ ما شمارا اللہ گنجیں رحمتانی باہوٹ کنیں۔ اللہ میارے۔ منتوار۔